Тынч-эсенмисиз, аланла? Бу кёрюнгюде джуртубузну тыш ишлерине джокъларгъа излей эдим. Онла бла джылланы бу текметчиле бла иелери, бу динчиле бла иелери, иелери бирди, кютюучюледиле. Элибизни, алан джуртубузну болгъан ишлерин джер юсюнде бузлатып айландыла. Этиллик ишлени этмей, айтылыр сёзню айтмай, байракъланы чайкъай джер-джерде. Энди мен айтырым алайды, джуртубуз, элибиз сау-эсен къалырын сюйген бар эсе, бу орус кърал бизни джокъ этерге сюйгенин, аны этип кюрешгенин ангылай эсегиз, алан къралыбызны ишине къошулургъа тырмашыгъыз. Не текметчиле, не динчиле бир да бир керек ишни ётдюрюк тюлдюле. Была бизни, джуртубузну джояргъа деп къуралгъандыла. Элибизни джокъ этерге. Мен ол ишге къаршыма. Иелерине да, кеслерине да джаума. Къошулама деген, кесигизни танытыгъыз, билдиригиз, кюрешигиз, чыгъыгъыз алайдан. Кесибиз болмасакъ, киши да этерик тюйюлдю керек ишлени. Ишле кёпдюле. Джуртубузну танытыргъа керекбиз. Элибизни танытыргъа керекбиз. Къарачай-марачай деп турмайын, алан эл деп танытыргъа керекбиз джер юсюне. Ангылаймысыз? Ангылагъан бар эсе, эсен кюрешейик.